Кудымкарскӧй районлӧн ЗАГС-ын эта год вылын медодззаись чествуйтісӧ джын векся юбиляррезӧс. Нійӧн лоисӧ Степановскӧй поселеннёись Бушуевезлӧн гозъя. Одзланьын эта йылісь висьтасяс Алексей Никулин. Тарова Степановского поселения Кудымкарского района. Владимир да Лидия Бушуевезлӧн талун юбилей. Ӧтлаын нія олӧны ни джын векся унажык. Чествуйтны ветераннэзӧс залӧ чукӧртчисӧ нылӧн челядь да ёрттэз. Вам медаль. Подойдите. Медаль. Ну, она тяжелая, мама в короне, не будет уже. На руки возьмите вот так. Лидия Алексеевна и Владимир Гаврилович, нія овисӧ кыдзкӧ об руку, рука об руку, постоянно нія ӧтваын, нія всё время на любых мероприятиях ветвӧны ӧтваын, нія оз некӧр торйӧтчӧ. Являются миян примером для всех: и для молодёжи, и для взрослого населения, и для пожилого населения. Уджын да радейтӧмын Бушуевез олӧны Степановскӧй поселеннёлӧн Тарова деревняын, а тӧдсасисӧ томмес ёрттэзныс ордын Победа лунӧ. Чуннес кутавӧ, кутавӧ менчим, чӧ мыйла менчим чуннес кутаван. Мунавіс доротяс. Ветвӧтыштім, а потом шуӧ, ме тэ дынӧ не вешта, но кая Куваас. Вот и кайис скоро. Эта кадӧ Лидия Алексеевна педучилище бӧрсянь уджаліс ни Куваын. Владимир кыскаліс автомашинаӧн товар. Коляс машинасӧ, пыр грузсӧ босьтіс на север, Белоева. Коляс машинасӧ и кайӧ ме дынӧ. Кин тӧдӧ, вот за столом пукалыштім, бызьӧдчим, и там ӧдвӧ да и всё. Ме шуа, кужан висьтыны. Уже до сих пор. Ме шуа, ме, мый шуа, гортат тіян быдӧс, но мый, деревняын быдӧс кужа керны. Чужтісӧ да быдтісӧ Лидия Алексеевна да Владимир Гаврилович нёль челядьӧс. Инькавидз кӧтліс челядь саддэзын 35, 35 год. Владимирлӧн стаж 47, 47. Удж вылісь нія эзӧ и петавлӧ. Если уджаван, дак мый сьӧкытыс. Приходилось 6 чеччыны, ойнас только работасӧ керны гортын. 2 часа, 3 часа ме отчук не корек вот. Гортладорын Бушуевезӧс тӧдӧны кыдз ӧддьӧн уджалісь отирӧс, кужись киа да сьӧлӧма хозяеваӧс. Шуч нія видзисӧ ыджыт карчйӧр, уна пода, мошшезӧс. Нуӧтісӧ деревняын да районын ыджыт общественнӧй удж. Талун нія лыддьӧны асьнысӧ шуда морттэзӧн, а оланлӧн секретӧн удж да ӧтамӧднысӧ радейтӧм. Кудымкарскӧй районын эттшӧм семьяэз не етша. Дзир кольӧм год вылын ЗАГС-ын орсісӧ 20 вежалун, кӧдна коласісь 10 зарниа юбилей. И быдӧс нія, кыдз Лидия да Владимир Бушуевезлӧн, уджалісь да сьӧлӧма семьяэз. Это труженики, это труженики, это вот, которые трудились не только на производстве, они много сил отдали вот построению своей семьи, вот в своих отношениях и воспитании своих детей. Кӧсъям шуд да тырдоз пӧрись, но зарниа юбиляррезлӧ и мийӧ. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.